Шумбратада, ялгат, лятфтаса, мархтонт мокшень блогерсь Оксана Белкинась. Тяда инголе видеоблогсь ульсь Москуста. Мон тейнть корхтань, што мон и нинге фкя стирня Саранскяйста сяськоме межэтническай журналистикань школаса. И тяни итоговай конференцияса улеме Москуса, коса ульсь нинге 25 ошста тяфта жа кафтонь ломань эрь ошть эзда. Колма шитнень улеме Москуса, выступандаме презентацияньконь мархта, кулхцондоме. И тяни миньдейнек тисть оцю этноэкспедиция Ярославскяй области, аймаку, и ванода, косан мон тячи. Ростов ошсь. Ва тяфтама мазы-мазы церьков тяса, Успенскяй храм, ва тянь тинь няйсасть. Кельме тячи, конечна, Ярославскяй аймакса, тячи минус 10. Как мы видим, перспективное такое удаление. Это из кирпича сделано, фигурный кирпич в виде балясинок, дынек, валиков. И посмотрите на Успенскяй собор. Ванцаськ, кодама сон потмова. Обнаружен, его заново отреставрировали. Вот приглашён иконописец Сафонов, который и расписал. Пойдёмте проследим. Кремльсь салай мяль мазышисонза и сирешисонза. Ванода, кода мазы. Кстати, васенце народсь, кона кунара-кунара тяса эрясь, тя территориять эса, Ростовть территориясонза, тя мерясь. Кие содасы, конечна, ся азсы, што мерясь тя тяфтама жа финно-угрань народ, кода минь мархтонт, мокшетне. Тяни минь суваме Белая палатав, тя сонь тяфта лемоц, и тя вастть эса ульсь трапезнай, а сяда ала кухня. Вообще лятфтасасть, тяса, Ростовса и тя Кремльть эса, кодама кинось ульсь снятай? Конечно, «Иван Васильевич меняет профессию». А тяса минь обедатама. Мольхтяма сяда тов, финифтень тиемань фабрика и тяса жа лавка. Саме, суваме нинге фабрика и лавка, коса тиендихть ростовскяй финифть. Тя тяфтама прикладное творчество, роспись материалть ланга. Сейчас мон тейнть няфтьса, кода сянь тиенцазь. Так, и ступка, пестик, растирали нашу эмаль вручную. Сейчас опять же это барабаны, железный шар. А Ростов Великий ошста минь ардтама Мартыново велев, коса эряйхть кацкарень ломаттне. Интересы разные. Кацкарьхть синь мярьгихть эстиест, сяс мес эряйхть Кадка ляйть маласа. Рузонь литературнай кяльть эзда синь аерды корхтамасна, а тяфта жа кой-кона койсна. Синць кацкарьхне корхтайхть, што тяфтама эсь лацонь ширхне эвондасть, мзярда шорявсть марс славянскяй и финно-угрань народтне, финно-угрань мерянь народсь. Он деревянный, конечно, высыхает. Следили, меняли вовремя на новый, на упругий, что нравится. А как вы думаете, что это такое? По-кацки громотуха. Чтобы сделать, надо зарезать телёнка, вынуть мочевой пузырь, посыпать золу, чтобы к рукам не лип, надуть, положить камешки, горошинки, снова надуть и повесить сушиться к печке русской на неделю. Получилось вроде бы неказисто, но ведь зато экологически. Но люди взрослые вспоминают, что такие мочевые пузыри в детстве заменяли им воздушные... Кровать. Вроде бы обычный предмет мебели, но железные кровати дорого стоили. Семья годами копила на эту роскошь, а если покупали, берегли. На ней даже не спали, она стояла для красоты. Придут, посидят в лучшем случае. И у нас до сих пор такая традиция, естественно, осталась, хоть свадьбы там круглый год могут быть. И это хорошая традиция. Ну что же, и так как у нас тоже считается русская, мы всегда... Эта часть двора, заулок, отводилась для лошади, поэтому у нас здесь сани. У стены розвальни обычные, повседневные, масленичные, железные, только у богатых были. Санки свадебные, вроде бы небольшие, но, говорят, места всем хватало: жениху с невестой, даже гармони. Подгарки, бубенчики на лошадь в праздники вешали, лошадь кисточками украшали. А тяса, Ростовть эзда аф ичкозе, лов ни, ванода, кода Од кизось. Миньдейнек вятихть, няфтихть куд, кодама кудсь ульсь, тя народ, кацкяй народ. Тяни няфтихть, кодама синь калдазсна, кодама тоса жуватат улихть. Ну, мондейне уж, конечна, мезевок удивительнай аф няфтихть, а ламосна тяста ошеннет. И синь ашесть няенде аф тракст, аф лия жуватат. Какой мимими. Ой, ты же бедолага. А у неё что, голова не застряла? А я не знаю. Возле корошки какие, ого. Да, надо сказать, что застрял. Хорошо себя чувствует. Да. Да ему по... Какая красота. Опа. Афкуксонь велень куд. Подождите, я тоже запишу. Секундочку, пожалуйста. Нет, нет, там пускай. Что, Женя? Заварка.